Hi, I'm Neil. I'm going to cover making a front seam pucker-toed Ojibwe moccasins. This is an old style of moccasin going well back into the 1800s. Wichitoyen ginabi gijigan. Nababiyan mizit mazineginung jimchagigo jidepsing mizit shigwa mi jajakbiaman nawazitaning mazineginung. Kichinendagwan jajakbiaman nawazitan jikikendaman ande jikashkwataman asimingwegan ima apizisitan. Tipaan ehkwag unje onisi kisitaning ije utotaning iwe gaye nawazitan. Ini nish tebeganan kitabatanun wi gishkishaman nabi gishigan unje apizisitan. Tajagawakkeya ga apitteyag gitbegan mi iwe ginawazitan ga apitteyag. Ashegindan ga apitteyag asimingwegan. Ga apitteyag ii mizit tagu bejik aku bejik mina apita minjichinan. Nawach jikinwag mi jaminushkuman. Iwe asimingwegan jimiziwe jagawag. Bangi jijagawakkeyag apita waii. Ga apitteyag ega e oshime bejik niswewik iwe nawazitaning shigwa 3 minjichinan eta ako. Gichi nishinabe jinikwanik niwin mina apita gema 40 bakwebiigan ga akwabikiziteng. Anin geji gishkigwataman magija giga nikinan 1/8 minjichinan tetabaii asimingwegan iwe unje ge apitteyag guma jibinji nabweginan. Tetabaii asimingwegan. Jinagadawendaman geji abichtoyen bashkwegen. Zagije aii gebashkweginakizin. Gigawshtun gijekabiiganan shigo gigashkikwasunun gwekaii. Jekabian bashkwegen e abichtoyen ine ushke mazinibigan. Gechina jekabian utuntan. Jawabadeweyen ande eyak nawizitan. Mish kishkijan bashkwegen. Iwe jekabigan dame gwashkutatimaganun ine gedotaneyab shigo ge asimingwegan. Aje eyaen gemazinibigan. Ishtoin asimingwegan shigo getuntan. Jipiskiginan gitasimingwegan apita iwe ga apitteyag. Jekabian asimingwegan bejik niwinewik minjichinan e oshime apitawe i gwekwekaii. Gajimangadeyag asimingwegan gashkikwatan ima aing giniga gisitaning. Ema ga ishkoseg bashkwegen mi ga damuwaj mitenan. Jekabian 1 minjichin gigichizitaning ima ishpiming ginawazitaning ga gi jibiaman. Jekabian wewe ibigan gwekwekaii ga jagawakkeyag mish jigagashkikwataman ima asimingwegan ije makizining. E gashkikwataman nisi gisitaning. Napweginan apita ga ihkwag gigagishkijan gwekwekaii gini gisitaning nake. Gibakiganaman iwe makizinigin da ate agasing V gishkijan nawaii. Ega eminik 3/4 minchichin je apteyasunuk shigo je akwabigak. Gishkikwatan ima ishkweyeii V ima unje ishkweyeii tbeigan. Gishkikwatan jigaii ije ishkweyeii. Atun bangi gashkoseg bashkwegen midash abichtun bagamaganes ima gishkikwasunung jinibagaman. Agustoyen asimingwegan. Zagaan gashkikwatan nabonan. Gwekwekaing ga jamagadeag asimingwegan ande ga jekabiaman ije jekabiaman makiziniginung ogij nawazitaning. Agusatun ogijaii nawaii asimingwegan ije nawaii gishkitotaning ga gi ije gishkikwataman. Jimajigwataman ine onjingweganan apizizidan maji gishkigwasuman iwe asamingwegan ima nawai ima opameai. Beshigon ji iseg onjingweiganan tutan beshigon gwekwekai. Nawach igo eyangasingin onjingweiganan mi enagwak wewene e makizinkewach. Ojigibidon. Api gi ishkwa gashkigwataman asamingwegan ije bashkweginikesining. Ojigibidon ie makisin apachtun gizit ima jiminishkamen gema dabshku gegun e jigibidoyen ie makisin. Apachtun giziapadeon shigo bangi nibe jabubinan gigashkigwasun shigo onjingweigan. Apachtun giminchichin jijoshkunaman onjingweigan. Gishkigwataman iwe adanang. Bisikan e makisin shigo ojibian ima ande bashkweginehkisining ga nagishkang odanang shigo ojibian ishe agamayei ishbiming. Giga mishchi gishkishan ima geshkuseg bashkwegen. Ima nisaw gidoshkishibigan dibiginan shigo jekabian apita minchichin. Najai midash gema minchichin beshigun ije agamayai gigagishkishan iwe. Gidodaning mish i e jinaguk gidondan gimakisining. Ima ogich giga jimajigwatan ije najai ako minikuk jiishkuseg 3/4 minchichin. Chinabweganaman minik jawabandaman ee ga jagawakkeyak. Gigagishkishan ga jijibwok shigo mi giga oshtun gidondan ima makisining. Tagunan biskiginan. Anin igo enikokwag gimakisin. Giga tapabiginan ga ikwag ee makisin. Ima unje asamingweigan gishkigwatan ije gwekai. Mi ima ge unji kikendaman anin apitteyag gibiskiginigan. Che apikataman bashkwegan ima giga gishkigwatan detabaii bangi giga gishkunan bashkwegen jidakubichigageyen. Giga gishkigwatan gibiskiginigan.